Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Став вын да кадсӧ сетӧны том йӧзлы. Кроме обучения в школе, должно быть, конечно же, и развитие, и воспитание. Россияын пансис велӧдысь да туйдысьлы сиӧм во. Водзджык кӧ сюрас, бурдӧдныс кокньыдджык. Мы тут подозреваем всё-таки, да, первоначальную стадию онкологического процесса. Выль оборудование отсалӧ Ухтаса медикъяслы корсьны аньяслӧн морӧсысь пыкӧса висьӧмъяс. Спортлӧн кыпыд гаж. Олимпиада — это красочный спортивный праздник с незабываемым колоритом. Март 11-ӧд лунӧ Ыбын бара на котыртасны Лямпиада. Россияса президент панис педагог да туйдысьлысь во. Та серти Владимир Путин шыӧдчис велӧдысь да студентъяс дорӧ. Сылӧн кывъяс серти, индӧм волӧн могыс — петкӧдлыны уджсӧ йӧзлысь, кодъяс став вын да кадсӧ сетӧны том йӧзлы. Подчеркну, историческая миссия отечественной системы образования всегда состояла в воспитании гражданственности и патриотизма, ответственности за судьбу страны. Эти ценности воплощены в трудах наших великих педагогов, которых знает весь мир. Это Макаренко, Сухомлинский и другие. В каждодневном подвиге учителей поколения Великой Отечественной войны, подвижничестве мастеров производственного обучения, которые вместе со своими воспитанниками поднимали заводы, предприятия в послевоенное время. Словом, мудрость педагогов вдохновляли учеников на научные, технологические триумфы, спортивные рекорды и так далее, служили надёжным ориентиром в труде, в избранной профессии в пору самых сложных и тяжёлых испытаний. Владимир Путин тӧдчӧдіс: школаяс стрӧитӧм да капитальнӧя дзоньталӧм серти став могсӧ збыльмӧдасны. «Россия — страна возможностей» платформа серти кутасны котыртны унджык конкурс да уджтас. Водзӧ кутасны пӧртны олӧмӧ «Регион для молодых» программа. Уна торсӧ висьталіс и «Разговоры о важном» урокъяс йылысь. Кроме обучения в школе, должно быть, конечно же, и развитие, и воспитание. Есть большое количество наших традиционных ценностей, основ, которые мы в процессе обсуждений можем заложить в ребятах. И это как раз-таки разговор по душам. Мы рассматриваем разные вопросы, темы, которые не всегда мы затрагиваем на уроках. Но подобные разговоры о важном, они расширяют кругозор ребят, они создают хорошую атмосферу как в классном коллективе, так и в школе. Ну и, конечно же, результаты этих разговоров мы будем видеть на протяжении многих лет в будущем. Республикаса юралысь видзӧдліс, кыдзи юркарын кыпӧдӧны социальнӧй стрӧйбаяс. Медводдзсӧ кежаваліс Эжва районса Емвале, кӧн стрӧитӧны 825 морт вылӧ школа. Ӧні сэн тэчӧны стрӧйбалысь каркассӧ. Стрӧитчан материалсӧ вайӧны ас кадӧ. Здесь частный сектор. Здесь, помните, было обращение президенту? Дубровский или как его фамилия? Да, да. Вот он здесь. Вот мы здесь дорогу будем делать, это за счёт муниципалитета. Соответственно, так сказать, да. Так что мы находимся вот здесь. Вот. Ага. Значит, здесь будет муниципалитет строить, здесь вот эти будут подъездные пути ещё. Юралысь вӧзйис медавны стрӧитчан отрядъясысь студентъясӧс, кодъяс вермасны отсавны кокньыд уджӧн. Владимир Уйба видзӧдліс и Тентюковскӧй уличысь стрӧитчанін, кӧні тшӧтш кыпӧдасны школа. Мусӧ сетісны нин, «Лузалес» компаниякӧд кырымалӧма сёрнитчӧм стрӧитчӧм серти. Сентябрь кежлӧ кӧсйӧны дасьтыны став колана документсӧ. Та бӧрын пансясны стрӧитчан уджъяс. Ненеч кытшын пасйисны Комиысь геройӧс. Январь 9-ӧд лунӧ Ан-2 самолёт лэбис Усть-Караысь Нарьян-Маре. Но кара вотӧдз чорыда пуксис Каратайка посёлок дорын. 10 морт доймис, кыкӧн пӧгибнитісны. Самолётлӧн усьӧм бӧрын двигательыс ӧзйис. Медводдзын огнетушительсӧ аддзис 14 арӧса Александр Хатанзейский. Детинка сетісӧ верстьӧяслы, тшӧтш и Комиысь Михаил Янгасовлы. Найӧ кусӧдісны самолётсӧ, а сэсся петкӧдісны доймалӧм йӧзсӧ. Ненеч кытшса губернатор Юрий Бездудный да регионса МЧС-ӧн веськӧдлысь Дмитрий Зайцев сетісны геройяслы пӧжар дырйи мездӧмысь медальяс. Регионса социальнӧя дорйан шӧринъяс бердын лӧсьӧдісны торъя службаяс, мый отсасьӧны спецоперацияӧ пырӧдчысь да налӧн семьяяслы. Сідзжӧ уджалӧны торъя кураторъяс. Салдатъяслы отсасьӧны кыдзи социальнӧй, сідзи медицина нырвизьын. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. «Своих не бросай», коми — тадзи шусьӧ пӧсь линия, кытчӧ шыӧдчӧны спецоперацияӧ пырӧдчысьяслӧн рӧдвуж. Талун звонокыс абу нин сэтшӧм уна, кыдз вӧлі водзын. В среднем на сегодняшний день... Луннас 15-20 шыӧдчӧм волӧ, ставыс дӧзьӧр улын. Ставыс сэсся мӧдӧдчӧ юралысьлы, сійӧ аддзӧ, кутшӧм мытшӧдъясӧн йӧз шыӧдчӧны, и ачыс нин сетӧ индӧдъяс водзӧ колана ведомствоясӧ, мый серти колӧ уджавны. Пӧсь телефонъяс уджалӧны быд кар-районын, а нӧшта ладмӧдӧма социальнӧй отсӧг сетӧм, мед кокньӧдны семьялы ӧткымын юалӧм венӧм. Ведь для нас очень важно взаимодействие с другими. Миянлы зэв тӧдчана ӧтув уджавны. Пырӧдчӧны и волонтёръяс, и уна отсасьӧны, и уна мукӧд структура, кодъяс пырӧдчӧны тайӧ жӧ уджӧ. Эм мытшӧд, ми сійӧс кыпӧдам и венам ӧтвылысь. Ирина Меньшикова, социальнӧй уджалысь, кывкутӧ ӧні спецоперацияӧ пырӧдчысьяслӧн семьяяс вӧсна, а шыӧдчылӧны быд сикас корӧмӧн, кодлы пес колӧ либӧ кага бӧрся видзӧдыштны. Мама обратилась. Ӧти мам шыӧдчис, уджалӧ ачыс, а кагаӧс колӧ вӧлі нуны логопед ордӧ. Занятие вылӧ. Таын сылы отсаліс эзысь волонтёр, и татшӧм шыӧдчӧмыс уна овлӧ. Кодкӧ шуас: абу ыджыд мытшӧд, но ӧд мортыслы и таын колӧ отсӧг. Республикаса юркарын асланыс кураторсӧ салдатъяслӧн рӧдвуж тӧдмалӧ нин гӧлӧс серти. Семьялы тшӧкыда звӧнитчӧны, юасьӧны, мый колӧ вӧчны, сетӧны юридическӧй да психологическӧй отсӧг. На работу с участниками СВО и членами их семей. Спецоперацияӧ пырӧдчысь да налӧн семьяяскӧд уджалӧм могысь индӧма торъя специалист. Найӧ звӧнитчӧны быд семьякӧд. Дерт, боечьяслы, матыссаяслы абу кокньыд, налы отсӧгыс ӧні зэв тӧдчана. А нӧшта отсаласны чукӧртны документъяс, медым вӧдитчыны став личӧдъясӧн. Та серти регион босьтчис отсавны некымын туйвизьын. Боечьяслӧн дон босьттӧг сёйӧны школаын да ветлӧны детсадйӧ, а семьяяс вермас босьтны сьӧм биару дорӧ йитчӧм могысь. Федеральнӧй сьӧмысь ӧтдор регион вештӧ мобилизуйтӧм, контрактник да доброволечьяслы содтӧд 150 сюрс шайт, ранитчӧмысь тшӧтш мынтасны сьӧм. При получении ранения либо увечья... Ранитчӧм дырйи салдатлы вештӧ сьӧм федерация, ассьыс пай пуктӧ и Коми. Чорыда ранитчӧм бӧрын республика вештас содтӧд 500 сюрс, кокньыдысь 250 сюрс шайт. Овлӧ и сідз, мый медицина документын абу пасйӧма, кыдзи мортыс доймис тышын, но юралысь шуис, та дырйи быть мынтыны 250 сюрс шайт. Сідзжӧ спецоперацияысь воӧм бӧрын ставныслы вештасны 100 сюрс шайтӧн. Спецоперацияӧ пырӧдчысь да налӧн семьяяслы отсалӧм серти юалӧмъяс асланыс дӧзьӧр улын кутӧны регионса правительство да республикаса юралысь. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал. Сыктывкарса Пушкин нима гимназияысь ныв-зон гижисны салдатъяслы письмӧяс. Тайӧ шыӧдчӧм мӧдӧдіс и Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран Николай Акимович Рочев. Бур кывъясӧн гижӧдъяс фронт вылӧ нуас Андрей нима боеч. Ӧти письмӧ сійӧ лыддис туйӧ петтӧдз. Здравствуй, дорогой солдат. Я желаю тебе победы в этой специальной военной операции. Надеюсь, ты защитишь нашу родную родину. Желаю быть тебе храбрым и гордым. Ждём мы тебя. Возвращайся поскорее. Кыдзи висьталіс салдат, ныв-зонлысь письмӧ сійӧ нуас боечьяслы, а ветерансянь шыӧдчӧм сетас полклӧн командирлы. Туйӧ петтӧдз «Единая Россия» ютырлӧн аньяслӧн ӧтмунӧмӧн веськӧдлысь Ольга Сычугова висьталіс салдатъяслы, мый Коми и водзӧ кутас отсасьны боечьяс да налӧн рӧдвужлы. Мы работаем сейчас со всеми. Вот кому нужна помощь, нам приносят люди. Всё, так, Андрей пришёл, надо собрать коробку. Вон Юль позвонила, да, там. Да. Всё, собираем. Ещё кому-то нужно. Вот утром позвонили, там парень у нас в Белгороде в госпитале, там тоже одежда нужна. Всё, уже тоже ушло в работу. Это как нам командир вот тоже сказал. Если, говорит, ну, солдат уверен в командире, да, то, что командир не побежит, и командир уверен в солдате. То есть, ну, должно быть так, что солдат уверен в своём командире, командир уверен в солдате. Также, то есть, вы уверены в нас, мы уверены в вас, да, то есть. Абсолютно. Мы знаем то, что там вы нам поможете, привезёте, а вы знаете, что мы не побежим оттуда, то есть придём с победой. Ютырса волонтёръяслӧн шӧрин мӧдӧдіс салдатъяслы сёян-юан. Ставсӧ чукӧртісны регионса овмӧс да бур сьӧлӧма йӧз. А салдатъясӧн чужан муысь козинъяс вочаалӧм йылысь висьталіс Андрейкӧд ӧти сиктын чужлӧм Юлия Провст. Сійӧ унаысь нин на дорӧ ветліс. Ребята очень рады нашей поддержке. Всегда, когда мы встречаемся с ними, они благодарят каждого жителя Республики Коми за такую активную поддержку. Республика Коми очень активно поддерживает, часто приезжает наша гуманитарная помощь. Ребята очень довольны, рады, очень счастливы. И, как они говорят, у них поднимается сразу боевой дух. Владимир Уйба котыртіс пӧрадок видзем серти координационнӧй сӧветлысь чукӧртчылӧм. Та бӧрын юралысь сувтӧдіс министерство-ведомствояс водзын выль могъяс. Сідз, бать-мам патрульяслӧн лоас унджык позянлун, и найӧс ӧткодяласны дружинникъяскӧд. Нӧшта сійӧ корис правительстволы корсьны сьӧм, мый вештасны секция да кружокъяслы, медым на дорӧ дон босьттӧг вермисны ветлыны омӧля олысь семьяясысь челядь. Юралысь чайтӧ, мый та бӧрын ныв-зонлы некор лоӧ торкавны оланпас да тӧв чужъявны. 25-ӧд воӧдз Комиын став карса кытш вежасны муниципальнӧй вылӧ, Сыктывкар кындзи. Тайӧ федеральнӧй оланпаслӧн корӧм. 19-ӧд воын вынсьӧдісны выль закон, мый серти кутісны нуӧдны муниципальнӧй реформа. Тӧд вылӧ босьтӧны, кымын морт олӧ кар кытшын, мый ыджда сійӧ. Комиын вит карса кытш оз лӧсяв корӧмъяслы. Тайӧ Воркута, Вуктыл, Инта, Усинск, Ухта. Сӧмын Сыктывкар лӧсялӧ. Это просто преобразование одного, ну, как говорится, слова, которое ни на что не влияет. У них также сложилась практика по поводу того, значит, как они управляют своими удаленными территориями. Они могут ее сохранить или поменять. Это уже в зависимости от того, как решат муниципальные депутаты. То есть фактически для населения, которое находится на территории, ничего не меняется. Да, только меняется название, ну, можно сказать, одна буква в наименовании меняется, поэтому здесь никаких опасений мы при принятии таких законопроектов не видим. Карса кытшлысь ним воштіс нин Усинск. Колян во Комиын Госсӧветса депутатъяс вынсьӧдісны тайӧс. Ухта да Интаса олысьяс тшӧтш нин голосуйтісны вежсьӧм серти. И матысса сессия вылын депутатъяс видлаласны Вуктыллысь статус вежӧм. Керкасӧн веськӧдлан котыръяслӧн лицензия босьтӧм йылысь сёрнитісны Каналан Сӧветын. Та могысь найӧ вермасны шыӧдчыны март 27-ӧд лунӧдз. Но тӧдса нин, мый уна компания уджйӧз вӧсна оз вермы тайӧс вӧчны. Найӧ оз вештысьны би да шоныдӧн могмӧдысь овмӧсъяслы. А сэк костӧ найӧ кывкутӧны сюрс да джын керка вӧсна. Кутшӧм петан туй вӧзйисны депутатъяс, тӧдмаліс Елена Хозяинова. Колян воын 50 гӧгӧр управляйтан овмӧс выльпӧв лицензируйтісны. Юнь 1-ӧд лунӧ помасьӧ лицензияыс нӧшта 43 овмӧслӧн. И стӧча нин тӧдса, на пиысь 35-лы выль лицензия оз сетны. Ресурсӧн могмӧдысь компанияяс водзын кык тӧлысь сайӧ уджйӧзъяс вӧсна. Муниципалитетъяс зільӧны, мед сюрс да джын сайӧ керка эз кольны ас кежысь. В целом, наверное, это положительное. Ӧти-кӧ, бур, кодлӧн уна уджйӧзыс ковмас либӧ банкротавны, либӧ котыртны выль компания. Сӧмын эм мытшӧд: учредительыс важыс коляс, а директорыс вежсяс. Общественникъяс лыддьӧны, лицензия нюжӧдан нормаыс вывті чорыд, мырсьӧны и йӧзыс, и бизнес. Я считаю, что здесь прежде всего необходимо. Ме чайта, тані колӧ видзӧдны, овмӧсыс бурӧн уджалӧ либӧ нарочнӧ оз мынтысь. Сэки и колӧ мырддьыны лицензиясӧ. Ӧнія оланпас сэтшӧм: вензьӧны кӧ кык субъект и овмӧсыс вештіс нин уджйӧзсӧ, сылысь лицензиясӧ быть мырддясны. Тайӧ абу правильнӧ. И тшӧкыда овлӧ, выль компания — тайӧ сӧмын нимсӧ вежӧм. Уджалысьяс важыс кольӧны. УК-яслӧн рынокыс абу паськыд, ӧткымын муниципалитетын весиг абу. Сӧмын колян воын тайӧ мытшӧдсӧ разисны Чилимдінын да Мылдін районъясын. Ӧні зільӧны та вылын Кулӧмдін районын да Сосногорскын. Надо вспомнить, что Усть-Цильму... Казьтыштам, Чилимдінӧс да Кулӧмдінӧс ми ёрд пыр тшӧктім вӧчны татшӧм уджсӧ. Ӧні Печораӧс тшӧктам. Оланін фонд серти сійӧ медся идӧртӧм муниципалитет. Колян воын эрдӧдісны управляйтан овмӧсъяслысь нёль сюрс торкалӧм, найӧс штрафуйтӧма. Но могыс абу мыждӧмын, а йӧзлысь правояс дорйӧм да ЖКХ юкӧнын серпас бурмӧдӧм. Шуам, управляйтан овмӧсъяс оз кӧсйыны тӧждысьны важ керкаяс вӧсна. Республикаын важмӧм оланіныс 65 прӧчент мында. Видзны найӧс вывті сьӧкыд. Стройжилтехнадзор вӧзйис федеральнӧй Минстройлы пыртны оланпасӧ вежсьӧмъяс. Мы считаем, что для домов, признанных аварийными... Ми лыддям, важмӧм да аварийнӧй керкаясын федеральнӧй тшупӧдын колӧ индыны уджъяс да услугаяс, мый вермас вӧчны управляйтан компания. Позьӧ индыны и минимальнӧй мынтӧмсӧ, мед веськӧдлан овмӧслӧн эз лоны убыткаяс. Экспертъяс лыддьӧны, донъяс чинтӧм чинтас и конкуренция, сідзкӧ и уджлысь качество. Колӧ кыпӧдны йӧзлысь зільӧм. Сӧветъяс абу котыртӧма регионлӧн джын керкаас. И керка видзан донъяс арталігӧн абу босьтӧма тӧд вылӧ дзоньтасян уджъяс. Та вӧсна и важмӧ оланін фондыс. Коми парламентарийяс котыртасны уджалан группа, видлаласны став вӧзйӧмсӧ и та бӧрын ыстасны федералъяслы. Елена Хозяинова, Ольга Коняева, Артём Соколов, «Юрган» телеканал. 25-ӧд воӧдз колӧ эштӧдны йӧзӧс овны шогмытӧм керкаясысь вуджӧдан уджтас. Татшӧм мог ас водзӧ сувтӧдіс Сыктывдін район. Талун юрсиктын кыпӧдӧны нин та могысь уна патераа керка. Нӧшта кык стрӧйба быдмас Пичипашня инын. Оба дома коммерческих. Керкаяссӧ кыпӧдӧ асшӧр уджалысь, бӧрас ми ньӧбам сылысь патераяссӧ. Эновтӧм посёлокъясын олысьяслӧн лоас позянлун вуджны Выльгортӧ. На лыдын и Тӧръягын олысьяс. Посёлоксӧ шуисны тупкыны ӧкмыс во сайын, но выльлаӧ йӧзсӧ овмӧдасны сӧмын 24-ӧд воын. Ӧні сэн колӧ вуджӧдны 31 уна патераа керкаын олысьӧс. Ухтаса поликлиникаыс збыльмӧдӧ федеральнӧй программа, мый серти аньяслысь морӧсысь зілясны корсьны пыкӧса висьӧмъяс. Уджтас отсалӧ нывбабаяслы видзны дзоньвидзалунсӧ. Та йылысь паськыдджыка водзӧ миян сюжетын. Аньяслӧн морӧсын пыкӧс — медся паныдасьлысь висьӧм, и аддзыны сійӧс кокниа он вермы. Тані сылӧн лёк аслыспӧлӧслун. Там видим образование. Ми аддзам рентген вылын, мый эм кутшӧмкӧ гӧрӧд, ичӧтик на, 11 миллиметра ыджда. Тайӧ медводдза стадия. Вермас лоны, мӧдӧдам аньӧс биопсия вылӧ. Позьӧ смела шуны, мый тайӧ пациенткасӧ дорйисны ас кадӧ. Висьӧмыс сӧмын на чужа, сюрис начальнӧй стадия вылын, и таӧн маммография отсаліс. Она приходит к нам, мы делаем исследование. Ань воӧ миян дорӧ, вӧчам снимокъяс, кык врач туялӧны сійӧс. Ӧта-мӧд бӧрас сюся видзӧдӧны, медым ньӧтитор эз вош налӧн син улысь. Ӧнісянь быд ань, кодлы эм нин 35 арӧс, вермӧ поликлиникалӧн сайтын пасйысьны да ветлыны снимок вылӧ, весиг оз ков пыравны направлениела диспансеризация кабинетӧ. Если там при маммографии Маммография кӧ петкӧдлӧ кутшӧмкӧ вежсьӧм, пыр жӧ аньӧс мӧдӧдам бурдӧдысь дорӧ да УЗИ вылӧ. Вӧчам биопсия, вӧчам Сыктывкарӧ онкодиспансерӧ запрос, кор позьӧ мӧдӧдны аньӧс госпитализация вылӧ. Таӧдз оз нин ков сылы ветлыны аслыс юркарӧ анализ сдайтӧм могысь. Тані места вылын веськыда став туялӧмсӧ нуӧдам. А артмис тадзи уджсӧ котыртны выль оборудование отсӧгӧн. Ӧд неважӧн на татчӧ ньӧбисны цифра маммограф стереоприставкаӧн. Сюда вставляется вот такая вот пластиковая штучка, в неё игла. И потом на кнопку, когда мы нажимаем, здесь молочная железа находится прижатая. Да, он выходит по оси X, Y и Z. Выводит нам, и дальше мы просто втыкаем иглу. Некымын тӧлысьӧн удитісны видлавны нёль сюрс сайӧ аньӧс, 20 пыкӧс эрдӧдісны. Став аньлы индісны нин бурдӧдчӧм. То, что не было нам доступно ещё лет 10 назад. 10 во сайын на та йылысь ми весиг эг мӧвпалӧй, мый кутам асьным сымында исследование нуӧдны, и мый миян лоас позянлун вӧдитчыны вылыс тшупӧда оборудованиеӧн. Ӧні ми весиг химиотерапия вылӧ Сыктывкарӧ ог мӧдӧдӧй, тані ставсӧ вӧчам. Ухтаса медикъяслысь уджсӧ пасйисны весиг республикаса конкурсын. Проводился предпраздничный такой новогодний вторник. Вӧлі сэтшӧм новогодний вторник. Став поликлиника республика пасьта нимӧдісны ассьыныс проектъяс. Ми босьтім та конкурсын коймӧд места. Миянлы вичмис куим сюрс шайт. Та вылӧ ньӧбим выль компьютернӧй техника онкология да лучевӧй диагностика юкӧнъясӧ. Но та мында выль пыртӧм вылӧ видзӧдтӧг век жӧ оз став ань тэрмасьны волыны осмотр вылӧ. А ӧд буретш водзвыв висьӧм эрдӧдӧм вермас дорйыны кодлыськӧ олӧм. Олимпиадаса чемпионка Юлия Ступак корӧ республикаса войтырӧс Лямпиада вылӧ. Фестивальсӧ котыртасны Финн-йӧгра этнопаркын март 11-ӧд лунӧ. Та пӧрйӧ быдӧн вермас сувтны лыжнича вылӧ. Этнопаркӧ позяс волыны дон босьттӧг. Лямпиада — это красочный спортивный праздник с незабываемым колоритом, который собирает на лыжне и профессионалов, и любителей национального спорта. Приезжайте в село Ыб и станьте частью яркого, красивого, красочного праздника. Мы вас очень ждём. Ыбын гӧсьтъяслы кӧсйӧны котыртны гажӧдчан программа. Чукӧртчӧмаяслы кутасны сьывны-йӧктыны регионса артистъяс. Котыртасны уна сикас ворсӧм да ярманга, а йӧз пӧвстын пудъяласны бур козинъяс. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын лоас 23 градус кӧдзыд. Интаын термометръяс петкӧдласны 18 градус минуса, Усинскын кӧдздӧдлас 17 градусӧдз. Печораын да Вуктылын лоас дзик ӧткодя 16 градус кӧдзыд, Чилимдінын 12 градус нольысь улынджык. Ухтаын да Косланын термометръяс вылын 11 градус кӧдзыд. Мылдінын лоас 12 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. Абъячойын лоас 5 градус кӧдзыд, лымъялас. Кулӧмдінын да Сыктывкарын лоас дзик ӧткодя 10 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.